Tun tprcham sa raan Kchiir Laaika ava Mkhatnah Samuel maa 19. Pau bul le Saul le David do orna. Malam 1. Ungta Saul le Jonathan le msra or rek mkheng hin David na ejo na raan theda. Al pdainu Saul chapa Jonathan va kdung ngi David vonsat lo chda. Malam 2. Ungu Jonathan ni David hin theda, kpa Saul va ki aju ki eayou rang ngi kursima, ole yi pdu ni va mun kling khat thu chat ra ikurdol sa. Ungta nei kpa hin nang lei thu pau sang ni di ungu mma pau thi khimkhei akurdol na mun thu nei apha da athipi suda nei ti. Malam 4. Ungta Jonathan ni David nong thlot kṭha khimkhei pinpa da mpa hin ungta theda, krung khat kuthu ki David a eayou da pnu tla smat mleija mma ngi ahin da parma khat le amna mma nong thlot khimkhei nang atumi kṭha ye sang da. Malam 5. Mleija mma ngi mrin kum kurpi da Philistine miilai Goliath eayou da Israel nau mkheng tumi klin lang lang kupchang ava Mukpu ngi mma hin da pi, nang ngi adu theda ungu kinpa chapte talum lei ma amna mral ktak David tak eayou ra kutlong klit da kida. Malam 6. Ungu Saul le Jonathan pau the ava ro da hanta pau ril pil da, kring Mukpu ni mma va nei eayou ni mang. Malam 7. Ungve Jonathan ni David on da ungta mhin pau mkheng song da. Ungta Jonathan ni David tri pthuk da Saul hin judum am lulu ni tap am nong da. Ungta ral sak thuk thuk nol da ungu David da kurlau da chat da Philistine mii rek nam puk su jau nol da. Aulei mma ni kurlau da chen stil da. Malam 9. Audilli Mukpu ngi pla ptrak ma Saul hin sip suk da. Aulei mlin tung da mkhut thuk sei sim da min thu ong dat da ungu David da tingsai tum mek da. Ungta Saul lik sei da sin da ti David ungu David da bang tu thun atil num da. Pdainu mma ngi Saul khut thung ki kurlet dok da David mkin hei dok dilli Saul li hang bang tun thun da ungu David da kurlau da chen sida. Malam 11. Ungta ava nit yal va Saul li mii sida David in mun suk in rum suk da ita jingsun pam vele mma ngi eayou num da. Pdainu numei Mikal a David hin theda, tumi yani kurlau ra achen cha ma bi pdu ni jingsun nang aju ki eayou sra. Malam 12. Aulei numei Mikal ava ngi David thurngot te thu dun pthuk thida. Aulei mma ngi hanta chen kurlet sida. Malam 13. Ungu numei Mikal ava ngi mma ki ip dat heppi pla khat lou da um tun pip da mlu kam lou da mlu samla kel mul lou da pop da bu pnen da pip da. Malam 14. Ungta Saul li kchip thuk ra mii msi thungta, mma ngi theda, David ta oi cha. Alam 15. Ava leiji Saul li sikhu sida theda, Mii na wom tu arhun tu dam in kava thurni ye eyau ne. Alam 16. Ungta mma dosi sikhu ra mii rek ki hanta msut in thungta, miilai pla wom tun pida, lukam tun kial mo papap da nda pi kuthuk da. Alam 17. Ava leiji Saul li Mikal hin theda, Talu leiji pli mani suk tinu kapting mii adu tapchen thida dok da. Ungbi Mikal va ngi Saul hin theda, Nang ngi ksen ra tlo da atapchen dok ma bi aju eyau ne di dida. Ava leiji kdo pchen pthi. Alam 18. Tunva David ti karlou da chen da Rama tha Samuel hin thleng da. Saul li mma hin nda thlot nong cheng mhin song da. Ungta mma ngi Samuel tu kurchi da Naioth tha unthot dok lamda. Alam 19. Ungu David Naioth thungki am da tidit pau Saul li hin san pik lamda. Alam 20. Ava leiji Saul li David chira mii sida ungu mma ngi ulpu rek mii knem puk pau pungda ma'am in deida. Ungta Samuel li ruri da pchet indo di in thungta Saul dosi sikhu mii rek rukva pau pungda anto am chdat lamda. Alam 21. Saul hin pau msan pik in thungta mma ngi mii sino da ungbi mmaan rukka pau pungda anto am sino lamda. Alam 22. Ava dilli mma ngi mdak karlou da Rama khupi para chetda ungbi Seku thungki dirum klimpa khat phada mma ngi pau khelda Samuel le David ta tuung lamda ungbi khat ti theda, Asu mma na Rama thungki Naioth thu kam da lam. Ungu mma ngi mun au thungki ni Rama Naioth para karlou da chetda ungbi mma tun rukva rinpu pla mleen tungda anto pchet me ki Rama thungki Naioth thlun du khimkhei pau pungda. Alam 24. Ungta mma rukka maprik na da ruk su chi thida Samuel angi pau pungda. Ungthun ni khat yan khat thungni anto ip chdat da Saul rukka ulpu rek thungni ka'am mo. Kali mabang tuni ki ni khat na Samuel na 19 perchan ni ku sila perchan ku mo sakin ke sutra ni perchan sa.